السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹاٹھیو بچو، اَز کرو أسۍ بیٛاکھ اکھ تجربہٕ۔ یہِ چھُ کٲشِر پٲٹھۍ۔ یَتھ منٛز چھِ اَسہِ نِمٕتۍ کینٛہہ لفظ تِم، یِم وٲحد چھِ تہٕ بیٚیہِ جمع چھِ۔ مگر وٲحدن منٛز چھُ مذکر تہِ تہٕ مونث تہِ۔ جمعن منٛز تہِ چھُ مذکر تہٕ مونث۔ یعنی یِمن مذکر تہٕ مونث لفظن منٛز چھِ وٲحد تہٕ جمع اَتھ منٛزٕے۔ گۄڈٕنیُک یہِ لفظ چھُ کیُتھ۔ یہِ چھُ مذکر، اَتھ چھُ مونث کِژھ۔ یُس یہِ مذکر لفظ کیُتھ چھُ، اَتھ چھُ وٲحد یَتھ خانس منٛز مذکر کِتھۍ، یعنی کیُتھ لفظُک جمع گوٚو کِتھۍ۔ کیُتھ چھُ ییٚتہِ وٲحد، کِتھۍ چھِ جمع۔ تہٕ اَمہِ کیُتھ لفظُک مونث چھُ کِژھ۔ اَتھ کِژھس چھُ یورٕ کَنۍ جمع صوٗرت مونثس منٛز، کِژھ، کِژھٕ۔ یعنی یہِ چھُ یِتھ پٲٹھۍ کیُتھ، کِتھۍ، کِژھ، کِژھٕ۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ اکھ لفظ ہُنٛد۔ یہِ چھُ مذکر، اَتھ چھُ مونث ہٕنٛز۔ مگر مذکر، یہِ ہُنٛد یُس لفظ چھُ، یہِ چھُ وٲحد تہِ، یا ہٕنٛز یُس لفظ چھُ، یہِ چھُ وٲحد تہِ۔ یِمن دُشوَن لفظن ہٕنٛز جمع صوٗرت چھِ یَتھ۔ ہُنٛد، اَتھ چھُ جمع صوٗرت ہٕنٛدۍ، ہٕنٛز، اَتھ چھُ جمع صوٗرت ہٕنٛزٕ۔ یعنی یَتَتھ بَنیو اَسہِ ہٕنٛدۍ تہٕ ہٕنٛزٕ، یَتَتھ چھُ اَسہِ ہُنٛد تہٕ ہٕنٛز۔ گوٚو مذکر تہِ تہٕ مونث تہِ، وٲحد تہِ تہٕ جمع تہِ۔ بیٛاکھ اکھ لفظ چھُ سُنٛد۔ یہِ چھُ مذکر، اَتھ چھُ مونث سٕنٛز۔ اَمِچ جمع صوٗرت چھِ سٕنٛدۍ، سٕنٛزٕ۔ یعنی سُنٛد لفظُک چھُ جمع سٕنٛدۍ، سٕنٛز لفظُک جمع چھُ سٕنٛزٕ۔ یِتھ پٲٹھۍ آیہِ یِمن دُشوَے صوٗرتہٕ برٛونٛہہ کُن۔ بیٛاکھ اکھ لفظ چھُ وول۔ یہِ چھُ مذکر، اَتھ چھُ مونث واجِنۍ۔ یِتھے کٔنۍ چھُ اَتھ وٲلۍ، واجنہِ۔ وٲلۍ چھُ مذکر، واجنہِ چھِ مونث۔ تہٕ وٲحد جمع چھُس یِتھ پٲٹھۍ وول، وٲلۍ، واجِنۍ، واجنہِ۔ تہٕ بیٛاکھ اکھ لفظ چھُ ہیوٗ۔ یہِ چھُ مذکر، اَتھ چھُ مونث ہِش۔ یِتھے کٔنۍ چھُ یِہٕنٛز جمع صوٗرت ہیوٗوَس چھُ ہِوۍ، یہِ چھُ مذکر، ہِشہِ چھُ مونث۔ گوٚو ہیوٗ لفظ یُس چھُ، اَتھ چھُ ہِوۍ، ہِش، اَتھ لفظس چھِ ہِشہِ۔ یہِ چھُ اَتھ وٲحد تہٕ جمع صوٗرت۔ ٹاٹھیو بچو، اُمید چھِ کہِ تۄہہِ آسیو یہِ ویڈیو پسنٛد آمُت۔ یہِ چینل کٔرۍزیو سبسکرائب۔ السلام علیکم۔